अरे यार, हवेरो फोन लगाई रो यार मु। फोन ही तोकी रो नी, फोन लागी रा थारा ने। कई यो मिनकी री गूती काम पड़्यो तो मगरे जाए ना हंगी है। अरे क्या है, वो फोन तो खलिया में पड़्यो यार, चार्जिंग लागी रो तो हवेरे यार, तू काम तू लाइट नी थी रहते। अरे यार, मारा नाना रो विवाह है तो पत्रिका वांटनी नी, यहाँ गांव में एक घर रो मालूम कोनी मने, मैंने क्या यार, अपने और आदमी है यार, वो मल जागा तो बिन ले उड़ा। अरे तो वांटने दानी यार, कई बड़ी बात है। तो क्या खास खास में देनी के फिर आका गांव में? नी, नी, अपणा ने खास खास में देनी। अरे धुंधड़दार भेरी करीन कई करनो, हुन्ना खवाड़नो फोकट। हाँ, सही है, सही है। नी करे किसी पे वान ना, नौ नी। हाँ, तो मेन मेन आदमी, अपणो कारूबा का घर क्या खास तो वो नी लाजू। अच्छा, कारूबा घर और? दो दूसरा और नाम है, लिख्या था का कंप्लीट पत्रिका। अच्छा, हाँ, लाओगा लिस्ट। हाँ, में, है नी? हाँ। तो कसा का, अच्छा, कारूबा एक तो ही कारूबा है अपणे ही। तो अपणा कई लाख टिक में है यार, बाइक कहती थी। हाँ, तो बाइक तो है भी, अरे यार। चलो, पेला सब पेला अणा यां दे दे, है ने? चलो बेटा, चलो, चलो। कारूबा क्या ताव दिल्ली आ रहे हो यार? हाँ? ए, बेटू, यार, ती पूछो यार, वो बेटू थे। ए, आया। कई भी हो? कारूबा क्या? कारूबा, तू तो कुड़े गाँव काट रा। वो पत्रिका देणी थी, पामणा आया, कणा सिटी पत्रिका देवन पपड़ा यार। हाँ, तो दे दो नी। तो तू खो खो मत कर, जे पत्रिका वताड़ जे वणान पास तू। हो, वताड़ दूंगा। हाँ। मारा जिगरी है भी। रिस्क नु का वणा वाते जावे हूँ। आई हमन। रिस्क नु काम है के ओजराम नो करे, फिर पत्रिका नी पोंचे टाइम ती। हाँ, हाँ, दे दूंगा। हाँ, आई ने। अणा खाई मिलियो एंटवाड़ो कोई मतलब। हाँ, क्या है तो? हाँ, ठीक है। और कोई अपने भैया बंदा नाम वे तो बता दो। लिख दा। हाँ, कोई बड़प्पा अड़प्पा वे तो वणा नाम बता दे, लिख दे, बार पहुंचा देगा। यार, भाई बंद तो सब ती टसा टस है यार। म्हानी दे दो यार, खाली थे तो। चलो वा, फिर वे तो थे हमार जो है नी। हाँ, तो और क्या वे तो बता दे, मैं लिखा दूं, बता दांगा, है क्या? ठीक है, ठीक है। टसा टस तो कोई मतलब देनी पड़ेगा, होने लगे कि। चलो, ये पे नाम लिखे दो, कंप्लीट है नी? है क्या? वो आ जो है नी? हाँ, तो चलो ठीक है, चाय आई तो पीन जाओ। अरे नी, चाय तो घणी होएगी, चाय पी पी ने का होएगी। वो तो रोटी खा लो। चलो। अरे, रोटा तो घरे कंप्लीट हो गया यार, क्या रोटा खा लो? चलो, वो फटाफट। क्या, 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 कण घर? हमें घर फोन लगाई दो, रोटी वही घर। वही रही हूँ। हाँ, रोटी। चलो, हाँ, ठीक है, आड़ू है रे। है नी? हाँ, चलो। फिर कदी आवांगा, फिर कदी। ठीक है? है नी? ठीक है, ठीक है। सबने आड़ू घर पर रहा। ओ, हगरा आवांगा मैं कहीं। रसोई हाथे हरा कंप्लीट है। हाँ, है, योज घर देखा यार, हाँ, योज। देख दादा, बा ने भूख लागी री है काटी, जल्दी जतरी वे अतरी जल्दी दई ने लिखर नो। हाँ, हाँ, तो ज्यादा का टाइम खराब करनो, तो विका बेटा, वहाँ दई दई नक्की करो। चल। हाँ, और कचरालाल? आओ, आओ, बो। आता रहो, आता रहो यार। वो कुर्सी आई। चल, बो, बो। आओ, बैठो, बैठो। हाँ, बैठ जाओ। बो यार। गर्मी है यार। और कई कचरालाल? अरे अणा ने ओरक्या, नी ओरक्या? नी ओरक्या? अरे अपने नल्लेड़ा ते आया ही। हाँ, सोरा शादी है तो पत्रिका देवा ना आया है। उदा घर नी देखी तो मन आणू पड़्यो हंडे यार, मन मली के वाट मत के ले, चलो घर उतार दे। चलो, चलो, अपने फ्री जाके काम। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अरे हाँ, बढ़िया करियो के लिया तो यार, बना ना कहीं। नयो आदमी गांव में आके तो घर मालूम नी रह गया। अरे यार कचरालाल यार, कसी बात कर दी, मने नी ओरक्यो? अरे ओरकी तो दिमाग में नी आवे, हाँ, कितना यार गड़बड़ रही यार बात तो। और गर्मी रो तो पूछे ही मत दादा, तवा हो गयो मैं आना पत्रिका वांटवा वांटवा में तेल निकल गयो वहाँ। तो ये अपने नाना रो विवाह है ने आपने पधारनो है, ठीक है नी? मोटका नाना रो है ना? हाँ। देखी ले यार, नानी भी हाउ थी वा तो खरी बात ने चलन सलाड़ी तो वही गयो अपकण। हाँ, बढ़िया, बढ़िया यार। अरे वे पेला ही दो जगह कर्यो है, भाटा फेंकवा वारा नरा है यार। घणा ज्यादा है। हाँ यार, दो तीन जगह छूटी गयो। करावा वारू एक ने भंगड़ा वारा हो री मार। बस इस तो घणा थी परेशान है ना, भाटा फेंकवा वारा। कई अपना वारा जे और दूसरा थोड़ी गई। अरे ये अपना माई माई। ई बस। हाँ, ई ज्यादा कर। ई मतलब ई तो चावे, अरे कस्तर पन्नी जाई। कस्तर पन्नी जा। अब बापड़ो कोई गरीब गुरबू पन्नी रोए तो थाने कई जाए रो। नी, नी, वी नी पनवा देगे, वणे गांड में तो चेन्यो है। रे, मरसा लागे। हाँ। नी रे, घर बनवा नी दे बापड़ा गरीब। तो आपने आणू है ने? छोरी बढ़िया है क्या? अरे, सोरी तो बढ़िया, एक नंबर सोरी है। ने मतलब घर संधी है। बढ़िया। हाँ, देखो, अपना सोरी ऐसी सइजे, जो घर निभाई ले, सोरा निभाई ले। देखो, अबे अबार तो देखिए तो हऊ जे, बाकी आगे भगवान जाने। हाँ, देखो, मन में मन तो नहीं। हाँ, नहीं भरा। वो जाने ऊपर वारो अबे और। हाँ, हाँ, है ना, हऊ जे, लई जाना। तो आपने आणू है ने? हाँ। सपरिवार, मतलब घर रा सब आ जो। अरे हाँ, हाँ, बिल्कुल। अच्छा, ने अपने प्रतिभोज कदी रेगा? अपने प्रतिभोज यो 30 तारीख के दिन। लिखी मेल्यो नी भाई, देखो, 30 तारीख के दिन आप आओगा। हाँ। हवेरे 10 बजे से स्टार्ट है, है ने? हाँ, ठीक, ठीक। आई जाओ, है नी, और टाइम रसोई से। तुम्हारे सरकारी स्कूल में रखी है? हाँ, सरकारी स्कूल में है, जहाँ तक आप आओगा, वहाँ तक सालेगा रसोई। अच्छा। हाँ। चलो, ठीक। ने वो भी इंतजाम है अपने। हाँ, हाँ, वो तो। अरे, अपने यहाँ देख, अपना मालूम है। हाँ रे, हाँ रे, खर्चो करनो पड़ेगा। करनो पड़ेगा। तो आजो, है ने? हाँ। अरे यार, या खुशबू काई री, यार, रसोई करी क्या, अरे, मेरे क्या? अरे, अरे, मेरे कोनी, अपना नानो मोटो मानता प्रोग्राम थो। तो करेल दी थी रसोई यार। तो यार, मने तेड़िया ही कोनी यार। अरे, वो छोटू मोटू थो इतना तो पर अच्छा, घर, घर। कर दी मतलब। अच्छा, अच्छा, हाँ। घर रान परिवार भैया ने। ठीक, ठीक, ठीक। गांव में तो यो एक एक मनक ने कर दी दादी कहे ने तो कर दी थी रसोई, गुलाब जामुन ने, बर्फी ने, रायतू कर दो ने, चावल ने, पूड़ी ने। तो कर भैया तो पांच सात आइटम कर देता ने। नुक्ती दादी कहे। चलो वा, चलो वा, चलां फिर मैं, है ने? अरे, पर चाय तो पी जाता यार। अरे, थोड़ी यार। नहीं, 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 चाय तो दादा अतरी वईगी कि अदा ना है, यहाँ आई री मरचा। पी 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 ने कायो वईग्यो ने अब चालां अबे, है ने? रोटा रो तो कुछ नहीं, चा, चा कर रो। बस, आलो यार। अरे, है ने? मारी बात लो। हाँ। बस, चाय नी पी रहा, रहने दो, रोटी खाई ले थोड़ी, कणका रसोई सब कंप्लीट बन से पड़ी है। हाँ। ने रोटी खाई लेता, जो लागती जो ही खाई लो यार, चलो यार। चलो वा यार, थे नीज मानी रहा तो फिर खाई लां, है नी? हाँ, कई है यार, वो रोटा कंप्लीट किया था घरे यार ने। क्या खाई ले यार, वहाँ रोटियाँ कंप्लीट वई देखी है। चलो फटाफट। चलो, अरे, अरे, वाह, वाह यार दादा, थे वणवे मेली मने मालूम, चलो वा। दादा यार, नी खावां यार। वणवे मेली ने वा वगड़ेगा यार, बपड़ा री यार, वेरी रह जाएगा। हाँ। कीधु नी, वा दिखा दी मैं, है ने? हाँ, चलो, कई कोनी चलो, यार, एरी राखनी पड़ेगा यार, बपड़ा, घर रो घूमी रो मारा अंडे यार। सही ले, मर पेला वणवेल दी। वणवेल दी, हाँ यार। तो वा चलो, फिर कदी आवांगा जद खावांगा, है ना? हाँ, हाँ, बिल्कुल। बाकी रहेगा अपनी या, है ने? हाँ। फिर कदी खाई लांगा, है ने? आणू यार, है ने? कंप्लीट पूरो परिवार आजो। हाँ, ऐसो नहीं रह जाओ फिर। कभी चांद लेके उड़ जाए रात, छुप जाए चोर है खामोशियां, बेचैनियां, नादानियां, तेरे बिना। अरे रोक, रोक। कई वियो? अरे रोक दे यार, दादा, रोक। अरे कई वईग्यो? तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला। अरे दादा, न्यूं कह दे नी, पेशाब आयो, मने डरायो। क्या कई वईग्यो? भर गयो का गाड़ी में यार? वो टायर तो लिख जा तू, तू थोड़ी देर और गाड़ी में। अरे तू बे यार। अरे वो कर, रोज के देने पत्रिका बने बता पड़। क्या भी देणी है, अब थारे घर सालां। निपटी गया सब? अरे सब निपटी गया, कोई भी नी बच्यो अबे। अब डायरेक्ट मां चालनो है, भूख अच्छी लगी। मुं कई कह रो? हाँ? मैं कदी के उतावर वे नी, जल्दी जाणू है तो कई बात नी, भले मने यहीं दे दे, मुं सल्यो जूं घरे। कसी बात कर रो कर दो? हैं? करे थारा चक्कर में क्या रोटी रो कवो नी तोड़ियो रो मैं? अच्छा, हाँ, अरे रोटी रे, रोटी तो कंप्लीट पड़ी थी क्या? साल बड़ा भले। हाँ यार, कसी बात कर रो तू? नी, नी, अरे नी बोल रो, कह रो हूँ, वो उतावर वे नी, भले मने पत्रिका यहाँ दे दे तू। ने भले चल जा। नी, भूख लागी री मने, तू रात रोक ले, रुकी जाऊंगा मु। हाँ, नी, नी, फिर रोटी खाई लां, साल। हाँ। चल बड़ा। रोटी खाऊंगा मु यार। तेरे बिना लगता नहीं दिल जानिया, तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला, तेरे होठ जो खिले, दिल खिला, दिल खिला, तेरी आंख से मिला। वा जदी, ते ऐसो करो। हाँ। थे या बो, मु लगने ना आवूं, माईते व्यवस्था जमणू पास है के? हाँ, हाँ। आइटम थोड़ा हमटा है तो टाइम लगेगा, मु कई ना हूँ है के? हमटा आइटम? हाँ। तो वाह, वाह। काई बात नहीं, हाँ, हाँ। तो थोड़ी देर बो, अबार रो हूँ। हो, हो, झट आजे है ने? हाँ। न्याज बेठो हूँ। हाँ, हाँ। हो, यो बेठो। बस, आई गयो। आइटम तो हमटा है। भूख भी काटी लगी रही। ओए, अरे, हुत्ती थकी कई, पामणा आई गया, के रोटा पाणी व्यवस्था करी के नी करी? ये लटकिया रोटा। आया बड़ा पामणा आया। कमाई ने मेली गया था या। कण क्या क्या थेगला दई ने आई गया ना, बड़ा पामणा या कर रहा है। अरे, ले, कर देती यार, आई गया अभी, हाँ, यहाँ बेटा तक मारते हैं। अरे, थे चले जा दो यार। ए, थारा पामणा रे, थारा दोई रा धुआं काट दूं हूँ। अरे, कर देती यार, एक तो आको दन भूखे मर रहा ना, वो लिया यार, उन्होंने है बेटा तुम्हारा। अरे, कर देती, कर देती यार। वा जदी सालूं मु, है ने? अरे नी, नी यार, रोटियां कंप्लीट है ना? दादा, हाथ जोड़ू थारा। अरे नी, नी, नी यार, रोटियां कंप्लीट न्यू। अरे थारा रोटा रेवा दे, मु भरेगी, मारी आत्मा खुश होएगी। मारे दोई मनक थे मनवार करी करी ने दोई रहो मने, नी खाणी मने थारी रोटी। जावा दे दादा। अरे, अरे यार, अरे रे, बात तो हुण यार। रोटियां कंप्लीट है, बात समझ तू। नी, नी, स्कीम हवे थाण दो जणा कने। पामणा ने पेला तो मनवार करी ने लाओ, ने या कूड़े लाई ने खूब धो, ने फिर वीने भुक्को मेलो। हद कर रहा यार थे, और कह रहा रोटियां कंप्लीट। अरे तू समझी नी रहा तू। बंद हो जा यार, थारा हाथ जोड़ू, मु जाई रहूं। तो मारी बात सुनो, मारी पत्रिका। ओए, ओ, मारी पत्रिका दे जा तो। पत्रिका? अबार तू मायते रोटा वाते गयो, तो कई कीधु थारी लोगाई ए? अरे, मारी लोगाई कह रही कि लटक्या है रोटा। तो बस, लटकी रही है पत्रिका भी। आएगी ना हमज? पत्रिका दो आना।